سلام گلیں چاروکاں، اللہ شمارا وش بکن، سلامت بکن۔ شما اے ساعت دمانا مرچی گومازیا ٹریکٹر درائے۔ مرچی ما شمارا آرتا گومازیا ٹریکٹر درا۔ اور ما اتکگیں دا جوئے آپے ماشاءاللہ وشیں نظارے۔ ما اتکگیں مرچی گونشی گرگا۔ گلیں چاروکاں، ما اتکگیں یک ڈگارے اسپستے گومازی ءَ۔ باز جوانیں نظارے۔ ہمشی ما اتکگیں بھئی، باز زبردستیں جاگہے۔ ہمشی گلیں چاروکاں، ما اتکگیں واجہ قدیر احمد ہمراہیا اور واجہ جمیل۔ اور جمیل، جمشید۔ اے واجہ نام کہیں روگاں جمشید۔ اے معز ملنگ۔ ملنگ صاحب اور مینا۔ باقی میں ہمراہ ہیں ما۔ اور جمیل صاحب، وہ اس رسینے کے نبی۔ چو تیزیں۔ جمیل تو چکا موقع برام بریں۔ گونشا پیش داراں۔ او، بینے کرگا مارا برگا۔ او۔ اے جوئے آپیں، ماشاءاللہ، اے آپیں۔ واجکار شیشہ بیلے رندیاں۔ او، بینگرو۔ او۔ ہم کہ آپا در مردگار بو، بارے کجا ہیں؟ ہاں؟ کجا شو؟ ہردے کہاں ہیں؟ او دا ہیں، آیا، ظاہر بو۔ او ظاہر بوتی زور۔ جمیل جان ہمارا تو سین تا، ہمارا بار تو با، بار تو با۔ گوش کے راما نہ رسیں۔ ہاں؟ تو واجہ گوش لوٹ ہے۔ گوش لوٹ ہے۔ اور بانکلے کن ڈگاری ہمارا آرتگی۔ ستکگیں بانکلے کن۔ ستکگیں کشار۔ سنگت ما کپتگ ہمشی بھی بانکلے کا۔ شاہی ماشاءاللہ، اے امبے ہم ماننے ڈگارا، شوقیں امبے۔ چلا رشینت نہ کنے، ہاں، سک کپگی۔ مچ گپائیں یا مردمی سرے روگائیں۔ اے جا میں گوشیں۔ اور مئے واجہیں برات جمیل جان ایں؟ ہو۔ جمیل جان، روگائنی سرا شوق شوقا گوش سرایاں۔ بلوچ کنے کو۔ کاش کلام پوگی سرگے دیکھ کے۔ پتہ تھا نا ڈائیلاگ تے جی بی بی بگو وا۔ اڑے لگتا۔ ہاں۔ ہاں، وہ اڑے لگتا۔ چیشی، اڑے، کلمپو گوال لگتا۔ ماشاءاللہ، ای کنری۔ چی بوشاں۔ انچو بریں۔ بے انتہا بریں۔ شوقیں کنراں۔ پارٹی ہمشن۔ کنر ما کپتا۔ بنتے بارے۔ کنر اشتے برکو لٹا سراوا۔ اوکے۔ ہاں۔ بارے سرین نہیں۔ اوکے، نام اپا۔ یہ ہمیں جانے سرین تے رات کو۔ داڑے بغیر در رچ گئے گا۔ چچو ریت۔ یا شاگا۔ داڑے چون وش کنار۔ بھائی، کنر ہے، کنر۔ وشیں کنر۔ یہ واش رچی ہو؟ وشن دے، وشن دے۔ میرے پاس نہیں دکھنے کا۔ نہ، دکھنے کا کوشش نہیں، پران جو مال جو ہوتی تو مال جا۔ ہاں۔ اسپوت۔ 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 میں دنی نے وشن بنایا تھا، میں یوٹیوب چینل میں سے بنایا۔ اڑے پدا۔ یہ ٹیم۔ واہ، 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 واہ۔ بیچارے، بیچارے نے، لکی راتن۔ یعنی برگ واسطہ ورا چو پدا گوکے دیاں۔ اے ہر چو۔ جی۔ بچے کے ترکتا نا۔ آپ تو بے قیمت ہم۔ بوجھ بیتا نا۔ واجہ جمیل صاحب وتی کاراں چو دلگوش ایں۔ مارے رمبے تے چمودا توری ہوں دور داتا نہ برتگی گوں۔ برنے گوں باریں۔ کانگیاں کانگی۔ جمیل پل ایں ماشاءاللہ، اللہ مدد ببات۔ اے ڈگار ہمیں مردے گیں۔ تئی گاں جمیل اگر نا؟ دے گیا الحمدللہ۔ شوق ایں۔ ماشاءاللہ، ای ڈگارے اللہ مدد با۔ ٹینٹ کشتگے، کشت کشار کتا۔ آج کل گوشتی سندھ میں پیر اور بلوچستان میں میر۔ میر ہمشاں گوشاں جا۔ کشیں ڈگارے بی بی۔ شوقیں پتلیاں اور گوکانی نظارگے شمارا پیش داریں۔ گسک ماتا مچگائیں۔ شوقیں ٹابے ماشاءاللہ۔ ارے ماتکیں شیراں وریں تو ورگائے۔ واجہ ایں نظارگا بچارے۔ کوہ بیابانی۔ اے جاگہ نام چی؟ ٹریکٹر در زید ایں واجہ۔ ٹریکٹر در زید۔ اور جاگہ مئی ایں۔ اے جاگہ مئی ایں۔ اے جاگہ مئی ایں۔ پل جان بارے اے جاگہ نام چی ایں؟ اے جاگہ نام اے واجہ میں بلوچی گوشتے شنکنے کانے قاسم۔ شنکنے کانے نو قاسم ہے گی؟ عبدالقادر ہے نہیں؟ او بھائی۔ اے بھائی، شوقیں نظارگی۔ اے جو ٹریکٹر در رہے ہیں۔ کسے مولا تو جانب شو یہاں تے جندی در کے ہو۔ او۔ چی مولا چا مڑانا کان و آپاں کو چمپلاں۔ جوان پہ کانی۔ انچا ہچ مانے مامو گانڈو مانڈو کس نے۔ ہاں بھائی، چلو وشیں جاگہ بھائی۔ چی بوش؟ چی گانڈو مانا ترسگائی۔ باز وشیں نظارگی، باز ڈولداریں نظارگی۔ ٹریکٹر در، شیشاں گومازی ءَ ٹریکٹر در۔ تو بس بگر۔ کاپ تو ترا شتے نہیں۔ دارے آ کپی تو کپے گوں۔ اوکے، سورے ہو۔ تو بلے گار بیتے، ہم مولا۔ چون ہے مولا؟ گوٹے بوار، تام وشیں نا، شرکنے زپتے۔ بینگ تام آکا، ہمیشہ۔ ہمیشہ بینگ تام آکا۔ واقعی۔ آؤ۔ وشیں۔ ساکو وشیں۔ ٹریکٹر درے ما اتکگیں مرچی۔ انجوائے کتا، گوش گپتا، گومازی چندے نظارگ ما گپتا۔ آؤ، کنر وارتا۔ کنر وارتا، گوش زرتا، بازیں ہنری مکتا۔ باز۔ بہرحال سلامت باتے، ہر کجا مئے چینل سبسکرائب بکنے، لائک بکنے، کمنٹ بکنے۔ منت وار۔ دل جولانکی، ہاں۔